ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤረትርያ፣ ቃድር ሰላመትና ትከበተ ዲብ እንብል፣ እግል ዮም ለዳራ አክባር እለ ሰዓት ለአቀርብ እግልኩም ስሌማን መሐመድ ሰዕድ አና። ከዜ ባዕበያ ርእሱ ግልብደር። እድንያይት አምዕል ተበሩዓት ደም እብ ደረጀት ወጠን ዘከረት። ውዛረት ድፋዕ ለትፈናተ ምህናት ለአድረሰቶም አንፋራ አድሐረት። 13ይ ናይ ሖል መህረጃን ኩልየት ሕክምና ወዕሉም ዓፍየት ኦሮታ ገብአ። አሜሪካ ወኢራን እት ቀበት 24 ሰዓት እትፋቅ ሰላም እግል ሊደያ ክም ልትስኤ ተሐበረ። ሕኩመት ቅብለት ኮርያ፣ አሜሪካ እግል ግብለት ኮርያ አላት ዐስከርየት እግል ተአዝቤ ለነስአቱ ቀራር ሰቀብቱ። ረኢስ ዶናልድ ትራምፕ፣ ዴሽ አሜሪካ ሜርሃይ ሐሽም ምጅርሚን ቬንዙዌላ ከም ቀትለ ሐበረ። ተፋሲል አክባር። እድንያይት አምዕል ተበሩዓት ደም እብ ደረጀት ወጠን እግል 21 ኢነታት ዘከረት። ተፋሲል እሊ ኸበር ምን መንሱር ዑስማን ታብዑ። 14 ጁን እድንያይት አምዕል ተበሩዓት ደም እብ ቅጥረት ደም አርወሐት ነአድሕን ሐንቴላ ትብል ስቅራት ወጠንያይት በንከ ደም ምስል መሕበር ወጠን መትበረዐት ደም እብ ደረጀት ወጠን 21ይት ኢነታ ዮም 13 ጁን ዲብ መዲነት አስመራ ቃዐት መሕበር ወጠን አንሳት ዘከረት። ዲባ ለአምዕል ለሸርሕ ዕፌ ፈን እቡ ናይረት ለዐለት ዓደት፣ ካትብ መሕበር ወጠን መትበረዐት ደም ኤረትርያ አሰይድ በረኸት ሙሳዝጊ ተአስመዐያ ከሊመት፣ እለ አምዕል እላ ሰብ ምራድ ኖስ መትበረዐት ደም አርወሐት እግል ለአንግፎ እብ ለንስእዋ ምስዳር ደሚር ሐምዴ ለረክቦ ዲባ፣ ዲብ ተበሩዓት ደም እብ ምራድ ኖስ ለኢተሓበረው መዋጥኒን ህዬ ዐዙመት ለልትቀደም ዲባ ክም ተ ሸርሐ። ሜዲካል ዳይረክተር ወጠንያይት በንከ ደም ዶክተር ዮሃንስ ተኸስቴ እብ ጀሀቱ፣ አግደ ሀደፍ ክድመት ወጠን በንከ ደም ኤረትርያ ካፊ ወደማነት ለቡ ደም እንደ ጀመዐ፣ እግል ኩለን እስብዳልያት ወጠን ደማነት ለቡ እንታጅ ደም እንደ ጃሀዛ፣ ምስክና ወሞት እግል ልንቀስ ክምቱ እንደ ሐበረ፣ ዲብ ትትወቀል እብ ለመጸት አትፋዝዖት እት ክል ሰነት ዝያድ 15 አልፍ ዐሺነት ደም ዲባ ለልትጀማዕ ዲባ ደረጀት ብጹሕ ክም ህለ አብርሃ። መክተብ መነዘመት ዓፍየት እድንያ ዲብ ኤረትርያ እንደ ወከለ ከሊመት ለአስመዐ አሰይድ እዮብ ፍረዝግሄ፣ እብ ደረጀት እድንያ ዲብ ሰልፍ ናይ ሰነት 2000 ሐድ 2.2 ሚልዮን ለዐለ ዐደድ ተበሩዓት እት ሰነት 2023 ዲብ ሰቦዕ ሚልዮን ክም ዐበ ሐቆ ለሸርሐ፣ ምን ዐስር ተበሩዓት ለገብእ ሰቦዕ እብለሃ ለልትረከብ ሰበት ቱ፣ ለለአትናይት ክምቱ ሐበረ። ዲብ ለአምዕል እግል መሻረከት አንሳት ዲብ ተበሩዓት ደም ለሸርሕ ተውዴሕ፣ እብ መስኡለት መሕበር ወጠን አንሳት አቅሊም ምግብ አሰይደ አለም በላይ ቀደመ። ዲብ ደንጎባ ዲብ ለትነዘመ ጅግረ ማዕሉማት ዓማ ለተዐወተው ጃኢዘት እግል ሰብ መሰል ሰኔት ላቶም መትበረዐት ደም ህዬ ወረቀት ሐምዴ ተሀየበ። 14 ጁን እድንያይት አምዕል ተበሩዓት ደም ምን ሰነት 2004 እንደ አንበተት፣ እብ ደረጀት ወጠን ወእድንያ 21ይት ኢነታ ትትዘከር ህሌት። ድብዕት ኸበር ሐቆ ንትዐዴ ህዬ፣ ውዛረት ድፋዕ እግል መደት ሰለሰ ወሬሕ ለትፈናተ መጃል ለአድረሰቶም ምን ቅያዳት ወቅወት በሐር፣ ቅወት ጀው፣ ከምሰልሁመ አቅሳም ናይላ ውዛረት ለትወከለው 175 አንፋራ ዮም 13 ጁን ዲብ አስመራ አድሐረት። ለእብ ፍዕል ወነዘር ለአተሀየባ ተእሂል 29 ሶሕፊይን፣ 37 ሱረት ዓዲ ወሱረት ቪድዮ፣ 59 ግራፊክስ ወአርትዖት ቪድዮ፣ 50 ህዬ ናይ ቴክኖሎጂ ኮምፕዩተር ድሩሶም ታብዐው። ቃይድ አርካን ውዛረት ድፋዕ ጀነራል ፊሊጶስ ወልደዮሐንስ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ መድሕረት ክም መትከብተት ወጠን ወዌርሰት አማነት፣ ታሪክ አጅያል ኤረትርያ እብ ዋጅብ እግል ልወስቆ፣ እብ ፈዛዐት እግል ልሽቀው ወመስኡልየት እግል ልርፍዖ መክራ። ምን መመቅረሐት ለተእሂል አሰይድ ተስፈአለም ከሰቴ እብ ጀህቱ፣ ለተእሂል አተላላይ ናይላ መክተብ አትፋዝዖት ወሐብሬ ውዛረት ድፋዕ፣ ብቅዕ አንፋር ቅዋት ድፋዕ እግል ልተረድ ለአነዝሙ በራምጅ ተእሂል ዓም ከምቱ ሐቆለ ሐበረ፣ ደረሰ እብ ፍዕል ሰኒ ወጠባይዕ ሽቁል ለአሰዴ እዳረት ወቅት፣ ሐብሬ ወገበይ ራትዐት መትነፍዖት፣ ከምሰልሁመ ዐቅል ስናዐት ለከምከመ መሓደራት ከም ነስአው አፍሀመ። ወኪለት ለአዳሕረው ዲበ ሀበቱ ረአይ፣ ለትከለቀ እግሎም አብካት ሐቆለ ሐመደት፣ ራክባሙ ለሀለው ፈህም እግል ለትወቀለ ብቅዕ ምህነት ለልአትናይት ሰበቱ፣ ዲብላ መጽእመ እግል ልትከደም እቡ ትፋኔት። ዲብላ ዓደት ዲብ ድሩሶም ፈዳበት ለአርአው ደረሰ ወለተእሂል እግል ልትዐወት ዶሮም ለአግደው ጀሃት ሸሃዳት ወጃኢዛት ተህየበ። ዓደት ካቲመ 13ይ ናይ ሖል መህረጃን ኩልየት ሕክምና ወዕሉም ዓፍየት ኦሮታ፣ እት ዮም 12 ጁን ዲብ አስመረ ሐረት ለኩልየት ገብአ። ለመህረጃን እብ መጆብ ጅግራ እግል መደት ስስ ወሬሕ ለአተላላ ድሩስ፣ ዓዳት ወርያደት ለአረከዛ በራምጅ ከምሰልሁመ፣ ዕፌ ክያጠት ለበብስ ወመትቀዳም ድሩስ ሕክምና ለለርኤ ዐለ። ዐሚድ ለኩልየት ዶክቶር የማኔ ስዩም እተ ቀደመያ ከሊመት፣ ለመህረጃን መቅድረት ወፈዛዐት ደረሰ እንዴ ትወቀለት፣ ጅግራሆም እግል ልዕቤ ለአሰዴ፣ ዓዳቶም ወሰዋልፎም ለልአምሮ እቡ ለልሓፍዞ ዲቡ ዐግሎ ለከልቅ፣ ከምሰልሁመ፣ ብቅዔ ብሑስ ወፍጥር ለለዐቤ ሰበት ቱ፣ ሐዞቱ ውቅል ከምታ ሸርሐ። መስኡል መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሳ ዲብለ ኩልየት ሻብ አብርሃለይ አሰፋው እብ ጀህቱ፣ መህረጃን ኩልያት ዲብ ዐቦት ገሮብ ወዐቅል ደረሳ ለአቡታ ዶር ሐቆ ለሸርሐ፣ ምን አምዕል ዲብ አምዕል ዲብ ወሴዕ መጽእ ለሀላ ጽበጥ እሊ ለልአክድ ከምቱ ሐበረ። ዲብ መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሳ ኤረትርያ መስኡለት ቅስም መታብዐት አቃሊም ሄለን አሚነ ህዬ፣ መህረጃን ኦሮት ምንላ መሕበር ምስለ ኩልያት እንዴ ተዓወና ለወድዩ በራምጅ ከምቱ እንዴ ሐበረት፣ ለአትቀደማ ጽበጥ ብቅዕ ደረሳ ለለርኤ ከምቱ ሐቆላ ሸርሐት፣ ሰዳይት ናይ ሰብ ሽርከት ሽቁል እግል ትትወቀል ሊካ ቀደመት። ዲብ ደንጎባ እብ ፈርድ ወእብ ሐሽም ለተዐወተው ጃኢዛት ልትሀየብ እትላ፣ ደረሳ መጃል ድሩስ አውለውየት እባ ለአርአዋ ፈዳበት ጃኢዘት ነስአው። ዲብ አምዕል ኬትባይ ወባሕስ ታሪክ አሰይድ አለም ሰገድ ተስፋይ ሐዞት ታሪክ ዲብ ሙጅተማዕ ለረከዛ ሰሚናር ወዳ። ዲብ መዲነት ዐዲ ቀየሕ፣ እብ መናሰበት 14 ጁን አምዕል ተበሩዓት ደም፣ ጽበጥ በንከ ደም እንዴ ትወቀላ፣ አርወሐት እግል ትድሐን ለአመመ አትፋዝዖት፣ እት ዮም 12 ጁን እግል ሜርሐት ደያናት ገብአ። መስኡል መሕበር መትበረዐት ደም ዲብ ሙዴርየት ዐዲ ቀየሕ፣ ሰይድ ኪሮስ ገብረማርያም፣ ለገብእ አትፋዝዖት፣ መሕገዝ ደም ዲብ እስብዳልያት እንዴ ረሃ፣ እብ ለተአቀብል ቅጥረት ለኢተአቀብል አርወሐት እግል አንገፎት ከምቱ ሐቆላ ሸርሐ፣ ክል መዋጥን ፈዛዐቱ እንዴ ወቀላ ዶሩ እግል ልወቅል ሜርሐት ድያናት ዶሮም እግል ሊደው ትፋና። መስኡል ክደማት ዓፍየት ዲብላ ምዴርየት አሰይድ ወልደአብ ገብረዝጋብሄር ህዬ፣ መናፍዕት ተበሩዓት ደም እባ ከስስ ተውዴሕ ፋዬሕ ሐቆላ ቀደማ፣ ዲብ መዲነት ዐዲ ቀየሕ እብ መሕበር ለአትከምከመው መትበረዓት ለወድዉ ዶር ሐመዳ። ሙሻርከት እብ ጀህቶም ወቀሎት ፈዛዐት አሳስ ሰበት ቱ፣ እትሊ መጃል እሊ ለገብእ አትፋዝዖት እግል ልተረድ ፋነው። አንፋር መሕበር መትሰዳዳይ ክፈል ዴሽ 37 ለዐለው፣ እብ መናሰበት ዝክረት 20 ጁን ዲብ መቅበረት ምሕርበት ምዴርየት ሃይኮታ ወራታት ኬዋ ሰርገለው። 20 ጁን ጀላብ ሕርየት አርወሐቶም ለአሰበለው ፍራስ ሸዋህዳና፣ እብ አዕማር ገለድና ለነአጀድድ እታ አምዕል ሰበታ፣ ለወራታት ኬዋ ዲብ ወዱ ሐበን ከም ልትሰምዖም ለሐበረው መሻርከት፣ ምስል ስካን ሃይኮታ መዓወነት እንዴ ገብአት ዲብ ወራታት ብናእ ሐረተ መቅበረት ሓምድ እድሪስ ዐዋቴ ዶሮም ክም አግደው ሸርሐው። ህቶም እንዴ አትለው፣ አማነት ፍራስ ሹሀዳ እግል ትትመም፣ ኩሉ ጀሃት ሙጅተማዕ መስኡልየት እንዴ ረፍዐ እግል ልክደም ሐቆላ አትፋቀደው፣ እግል ዓኢላት ሹሀዳ እብ ሐርስ ሀረሞ ወአትሳነዮት አብያት ክም ልትሳደው ሐበረው። ምተቅብለትነ ሐቆለ ሐጫር ምተዐደይት ሙሲቀት ህዬ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዐዴ። መርሐበ ብኩም እብ ድግማን። አሜሪካ ወኢራን እት ቀበት 24 ሰዓት እብ ዜረኖት እትፋቅ ሰላም እግል ሊደያ ክም ልትሰኤ ረኢስ ውዘራእ ፓኪስታን ሸብሃዝ ሸሪፍ ሐበራ። እብ መሕበራይ እትሳላት ዲብ ለነሽረዩ ክቱብ፣ ረኢስ ውዘራእ ሻብሃዝ፣ ክልኢተን ለደውለት ዲብ ናይ መብዳእ እትፋቅ ክም በጽሐያ፣ ወፓኪስታን ለእብ ገበይ ዜረኖት ለትገቢእ ዓደት ፈረሞት ዱሊት ክም ህሌት አብርሃ። ለእትፋቅ ሐቆላ ገብአ ለትመጽእ ሳምን ተፋሲል ተክኒካይ ህድግ ክም ለአነብት ለሐበራ ረኢስ ውዘራእ፣ አሜሪካ ወኢራን ለአርአያሁ መትሰባል ሐመዳ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ እብ ሰበብ ሐርብ እድግት ለጸንሐት ዓደት ቀብር ሙርሽድ አየቱላህ ዐሊ ኸሜንኢ፣ ምን ዮም 4 እስክ ዮም 9 ጁላይ እግል ትግባእ ክምቱ ወሳይል እዕላም ኢራን ሐበረያ። አሜሪካ ወእስራኤል እት ዮም 28 ፌብርዋሪ ዲብ ኢራን እብላ ወደያሃ ዐመልየት ዐስከርየት ለሙርሽድ ምስል ብዝሓም አንፋር ዐይለቱ ከም ትቀተላ ልትዘከር። ሕኩመት ቅብለት ኮርያ፣ አሜሪካ እግል ግብለት ኮርያ ጥውር ሚሳይላት ወእግሉ ለመስል አላት ዐስከርየት እግል ተአዝቤ ዲባ ለነስአቱ ቀራር ሰቀቱ። እሊ ለተሐበራ መክተብ ቀደይ ካርጅ አሜሪካ፣ እግል ግብለት ኮርያ ናይ 300 ሚልዮን ዶላር ጽዋር እግል ዝቤ ለለአቀድር እትፋቅ፣ ዲብላ ሐልፈ አምዕሎታት ቅሩብ ሐቆላ አስበታቱ። ለዝቤ ምን ጣኢራት ለልትለከፈ 70 ጥዉር ናይ ምግበይት መሳፈተ ሚሳይል ወብዕድ አላት ዐስከርየት ለከምከማ ቱ። ውዛረት ካርጅየት ቅብለት ኮርያ እተ አፍገረቱ ሸረሕ ለቀራር፣ ዲብ ሽብህ ጀዚረት ኮርያ ጃርየት ለህሌት ኢመስኩበት ለኬልም ክምቱ ሐዝራ። ቅብለት ኮርያ ምና እግል ትምጽአ ለትቀድር ፈርሀት እግል ትጋብህ ዐስከርያይ መቅደረታ እብ ትሉሉይ ክም ተዓብዩ ለውዛረት እብ ተውሳክ ሐበረት። ሕኩመት ቅብለት ኮርያ፣ መዓወነት ዐስከርየት ወተድሪብ አሜሪካ ወግብለት ኮርያ ምን መዳሊት እግል ሐርብ እንዴ ፈንቴት ክም ኢትርእዩ ዲብ ተሐብር ጻንሐት ህሌት። ኢመስኩበት ጀዚረት ኮርያ እብ ሰላም ሐል እግል ትርከብ አብካት ምንመ ሀላ፣ መተአታታይ አሜሪካ ለሓለት እትጃህ ብዕድ ክም አጽበጠያ ናይ ቅሩብ ምተቅብለት ለሐብሮ። ናይ ደንጎበ ኸበር፣ ረኢስ ዶናልድ ትራምፕ፣ ዴሽ አሜሪካ እብላ ወደዩ ህጁም ጣኢራት ሜርሓይ ሐሽም ምጅርሚን ቬንዙዌላ ከም ትቀተለ ሐበራ። ለዐመልየት እብ ቅያደት ግብለት አሜሪካ መዓወነት ምስል ቬንዙዌላ ከም ገብአት ረኢስ ትራምፕ ሐበራ። ውዛረት እትሳላት ቬንዙዌላ ብጀህታ ለዐመልየት ዲብ እንክር ግብለት ምፍጋር ጸሓይ ደውለታ ከም ገብአት ወእብ ጥውር ተክኖሎጂ ወመባደለት ሐብሬ ስለላ ለትሰዴተ ክም ዐለት ሸርሐት። ለሐሽም ቀበት ስጅን ቬንዙዌላ ለተአሰሳ ዲብ በራ ምን ቃኑን ላቱ ዐደዮት መኸደራት ለትፈረራ ሐሽም ምጅርሚን ገብእ እትላ፣ እትሊ ወቅት እሊ ዲብ ኩለ አሜሪካ ለትነሸራ ሸበካት ወዝያደ 7,000 ነፈር ቡ። እዳረት ረኢስ ዶናልድ ትራምፕ ዲብ ስልጠት ሐቆላ አቅበለት ለሐሽም ዲብ ስጅል እርሃብይን ክም አቴቱ ወዲብ ሜርሐቱ መኔዕ ዲብ ተአሰብት ከም ጸንሐት ተቃሪር ለሐብሮ። ምተቅብለትና አክባር ቀደም ምን አትም መርስ አክባር እግል እድገም እግልኩም። እድንያይት አምዕል ተበሩዓት ደም እብ ደረጀት ወጠን ዘክራት። ውዛረት ድፋዕ ለትፈናተ ምህናት ለአድረሰቶም አንፋራ አድሐረት። 13ይ ናይ ሖል መሀረጃን ኩልየት ሕክምና ወዕሉም ዓፍየት ኦሮታ ገብአ። አሜሪካ ወኢራን እት ቀበት 24 ሰዓት እትፋቅ ሰላም እግል ሊደያ ክም ልትሰኤ ተሐበራ። ሕኩመት ቅብለት ኮርያ፣ አሜሪካ እግል ግብለት ኮርያ አላት ዐስከርየት እግል ተአዝቤ ለነስአቱ ቀራር ሰቀቱ። ረኢስ ዶናልድ ትራምፕ፣ ዴሽ አሜሪካ ሜርሓይ ሐሽም ምጅርሚን ቬንዙዌላ ክም ቀትላ ሐበራ። ከሐይሳም ወሐይሳት ምተቅብለትነ አክባር ዲብለ ተማ። ምስል ለተሌ በራምጃትና መታብዐት በኪተት ዲብ ንተምኔ ንሰራሕ ምንኩም።